Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ Cetaputto brāhmaṇaṃ bhojetvā pātheyyassatthāya tassa madhuno tumbañceva pakkamigasatthiñca datvā brāhmaṇaṃ magge ṭhapetvā dakkhiṇahatthaṃ ukkhipitvā mahāsattassa vasanokāsaṃ ācikkhanto āha. Sādhavo ᨼᩢ᩠ᨦ ᨯᩪᩁᩣᩈᨷ᩠ᨷᩩᩁᩥᩈᨴᩢ᩠ᨦᩉᩖᩣ᩠ᨿ ᨶᩥᨿᩣ᩠ᨿᨶᩦ᩶ᨧᩢ᩠ᨠᨠᩖ᩵ᩣ᩠ᩅᨳᩮᩥ᩠ᨦᨻᩕᩣ᩠ᨶᨧᩮᨲᨷᩩᨲ᩠ᨲᨹᩪ᩶ᩉ᩠ᨶᩩ᩵ᨾᩉ᩠ᨶᩮᩢ᩶ᩣ ᨴ᩶ᩣ᩠ᩅᩉᩨ᩶ᩀᩪ᩵ᨺᩮᩢ᩶ᩣᨯᩫ᩠ᨦᨡ᩠ᨿᩅ ᩉᩢ᩠ᨶᨻᩕᩣᩉ᩠ᨾᨱ᩺ᨴ᩠ᨿᩅᨾᩣᩁᩬᨯ ᩉᩨ᩶ᨾᩢ᩠ᨶᨩ᩠ᩅᩁᨧᩱᨷᩣ᩠ᨶ ᩋᩮᩢᩣᨶᩮᩬᩥ᩶ᩋᨼᩣ᩠ᨶᨠᩢ᩠ᨷᨡᩮᩢ᩶ᩣ ᨸᩢ᩠ᨶᨸᩪ᩵ᨳᩮᩢ᩶ᩣᨠᩥ᩠ᨶᨯᩦ ᨶ᩶ᩣᩴᨹᩮᩥ᩠᩶ᨦᨾᩦᨡᩬᨦᩉ᩠ᨾᩱ᩵ ᨳᩬᨠᩃᩯ᩠᩶ᩅᩈᩱ᩵ᨠᩃᩥ᩠ᨦᩃᩣ᩠ᨿ ᨠᩢ᩠ᨷᨡᩣᨴᩕᩣ᩠ᨿᩈᩩᨠᩁ᩠ᨿᨾ ᨣᩬ᩵ᨿᨲᩯ᩠᩵ᨦᩈ᩠ᨿ᩶ᨦᨸᩢ᩠ᨶᨻᩕᩣᩉ᩠ᨾᨱ᩺ ᩅᩢ᩠ᨶᩃᩪᩁᨲᩣ᩠ᨾᨧᩱᨸᩪ᩵ ᩉᩨ᩶ᨶᩢ᩠᩵ᨦᩀᩪ᩵ᨠᩖᩣ᩠ᨦᨴᩤ᩠ᨦ ᨾᩨᨡ᩠ᩅᩣᨲ᩵ᩣ᩠ᨦᨾᩱ᩶ᨩᩦ᩶ ᨲᩢ᩠ᨯᨴᩦ᩵ᨶᩦ᩶ᩓᨻᩕᩣᩉ᩠ᨾᨱ᩺ ᨧᩥ᩠᩵ᨦᨷᩬᨠᩈᩣᩃᩣᨦᩣ᩠ᨾᨠᩪ᩵ᨠ᩠ᩅ᩶ᩣ᩠ᨦ ᩉᩯ᩠᩵ᨦᨻᩕᨧᩮᩢ᩶ᩣᨩ᩶ᩣ᩠ᨦᩅᩮᩔᨶ᩠ᨲᩁ ᨣᩴ᩵ᨠᩖ᩵ᩣ᩠ᩅᨸᩮ᩠ᨶᨣᩤᨳᩣᩅ᩵ᩤ Esa selo mahābrahme pabbato Gandhamādano yattha Vessantaro rājā saha puttehi sammati ᨯᩢ᩠᩵ᨦᨶᩦ᩶᪩ Mahābrahme ᨯᩪᩁᩣᨻᩕᩣᩉ᩠ᨾᨱ᩺ᨹᩪ᩶ᩉ᩠ᨿᩱ᩵ ᨯᩢ᩠᩵ᨦᨡᩮᩢᩣᨶᩢ᩠᩶ᨶᨩᩱ᩵ᩈᩣᨾᩣ᩠ᨶ ᩋᩢ᩠ᨶᨯᩪᨠᩣ᩠ᨶᨸᩣ᩠ᨶᨠᩳ᩵ ᨲᩢ᩠ᨶᨩᩨ᩠᩵ᨶᨩᩳ᩵ᨼ᩶ᩣᨯᩣᩴ ᨡᩮᩢᩣᨯᩣᩴᩉ᩠ᨶᩧ᩵ᨦᩉ᩠ᨿᩱ᩵ᩈᩱᩈ᩠ᩅ᩵ᩣ᩠ᨦ ᨸᩮ᩠ᨶᨸᩖᩬ᩵ᨦᨳ᩶ᩣᩴᨣᩪᩉᩣᨤᩣᩴ ᨴᩕᩫ᩠ᨦᩃᩣᩴᨶ᩶ᩣᩴᨪᩥ᩠ᨾᩈᩥ᩠᩵ᨦ ᨡᩮᩢᩣᨠᩯ᩠᩶ᩅᨿᩥ᩠᩵ᨦᩅᩫ᩠ᨦᨠᩫ᩠ᨲ ᨹᩣᨯᩣᩴᩁ᩠ᩅ᩠ᨿᩃᩫ᩠᩶ᨶᩉᩖᩣ᩠ᨿᩈ᩵ᩣᩴ ᨳᩮᩥ᩠ᨦᩉᩢ᩠᩶ᨶᨺᩢ᩠᩵ᨦᨷᩩᨬᨠᩮᩥ᩠ᨿ ᨴ᩶ᩣ᩠ᩅᩃᩡᩃᩮᩥ᩠ᨿᨾᩮᩬᩥᨦᨠ᩠ᩅ᩶ᩣ᩠ᨦ ᨸᩱᩀᩪ᩵ᩈ᩶ᩣ᩠ᨦᨸᩮ᩠ᨶᨩᩦ ᨠᩢ᩠ᨷᩈᩬᨦᩈᩕᩦᩃᩪᨠᨲᩮᩢ᩶ᩣ ᨶᩣ᩠ᨦᩉ᩠ᨶᩩ᩵ᨾᩉ᩠ᨶᩮᩢ᩶ᩣᨾᨴ᩠ᨴᩦ ᩓᨻᩕᩣᩉ᩠ᨾᨱ᩺ᩉᩮᩥ᩠ᨿ᪩ Dhārento ᨴ᩶ᩣ᩠ᩅᨴᩕᩫ᩠ᨦᨵᨾ᩠ᨾ᩺ᩅᩥᩈᩮ᩠ᩈ ᨲᩯ᩠᩵ᨦᩈ᩶ᩣ᩠ᨦᨻᩮ᩠ᩈᨸᩮ᩠ᨶᨩᩦ ᨳᩨᨡᩳᩁᩦᨠ᩠ᨿ᩵ᩅᩃᩪᨠᨾᩱ᩶ ᨾ᩠ᩅᩁᨠᩖᩮᩢ᩶ᩣᩅᩱ᩶ᨸᩮ᩠ᨶᨩᩮᩥ᩠ᨦ ᨹᩥ᩠ᩅᨼᩱᩉᩖᩮᩬᩥᨦᨲᩣᨧᩱ ᨶᩫ᩠ᨷᨶᩬᨷᩉ᩠ᩅᩱ᩶ᩅᨶ᩠ᨴᩤ ᨶᩬᩁᩈᩣᩃᩣᨷᩴ᩵ᨾᩦᩈᩣ᩠ᨯ ᨷᩱᨾᩱ᩶ᩃᩣ᩠ᨯᩁᩬᨦᨶᩬᩁ ᩓᨻᩕᩣᩉ᩠ᨾᨱ᩺ᩉᩮᩥ᩠ᨿ᪩ Ete nīlā padissanti ᨯᩪᩁᩣᨻᩕᩣᩉ᩠ᨾᨱ᩺ ᨾᩱ᩶ᨡ᩠ᨿᩅᨦᩣ᩠ᨾᨸᩮ᩠ᨶᩉ᩠ᨾᩪ᩵ ᩉ᩠ᨶᩳ᩵ᩃᩬ᩶ᨾᩀᩪ᩵ᨯᩫ᩠ᨦᩉ᩠ᨶᩣ ᩈᩪᨦᩈᩩᨯᨲᩣᨩᩪ᩵ᨲᩫ᩠᩶ᨶ ᨴᩕᩫ᩠ᨦᩃᩪᨠᩃᩫ᩠᩶ᨶᨻᩢ᩠ᨶᨻ᩠ᩅᨦ ᨠᩯ᩠᩵ᨶᩃᩣᩴᩉᩖ᩠ᩅᨦᩋᨶᩮ᩠ᨠ ᨻ᩠ᨿᨦᨼ᩶ᩣᨾᩮ᩠ᨥᩈᩦᨯ᩠ᨿᩅ ᨾᩦᨷᩱᨡ᩠ᨿᩅᨹᩬ᩵ᨦᨹᩯ᩠᩶ᩅ ᨸᩮ᩠ᨶᨯᩢ᩠᩵ᨦᨡᩮᩢᩣᨠᩯ᩠᩶ᩅᨩᩨ᩵ᩋᨬ᩠ᨩᩢ᩠ᨶ ᨾᩱ᩶ᩉᩖᩣ᩠ᨿᩋᩢ᩠ᨶᨾᩦᨩᩨ᩵ ᨷᩮᩢ᩵ᩣᨣᩫ᩠ᨯᨪᩨ᩵ᨸᩣ᩠ᨶᨧ᩠ᨿᩁ ᨠᩮᩥ᩠ᨯᩅᩫ᩠ᨦᩅ᩠ᨿᩁᨠᩯ᩠᩶ᩅᨠᩪ᩵ ᨴᩦ᩵ᨴ᩶ᩣ᩠ᩅᩀᩪ᩵ᨽᩣᩅᨶᩣ ᨻᩩ᩶ᩁᩓᨻᩕᩣᩉ᩠ᨾᨱ᩺ᩉᩮᩥ᩠ᨿ᪩ Te dumā ᩋᩢ᩠ᨶᩅ᩵ᩤᨾᩱ᩶ᨴᩢ᩠ᨦᩉᩖᩣ᩠ᨿᨺᩪᨦᨶᩢ᩠᩶ᨶ dhavā ᨣᩨᩅ᩵ᩤᨾᩱ᩶ᨴᩤᨷᩯ᩠ᨦᨠᩯ᩠᩶ᩅᨷᩱᨷᩣ᩠ᨦ ᨾᩱ᩶ᩉᩪᨠ᩠ᩅᩣ᩠ᨦᨹᩮᩥ᩠ᨿᨻᩩ᩵ᨾ ᨾᩱ᩶ᩈᩣᨠᩥ᩠ᨶᩉ᩠ᨶᩩ᩵ᨾᨠ᩠ᩅᩣ᩠ᨦᨻᩕᩱ ᨾᩱ᩶ᩁᩢ᩠ᨦᩁᩱᩉᩖ᩠ᩅᨦᨪᩳ᩶ ᨾᩱ᩶ᩈᩣᨤᩳ᩶ᨷᩮᩬᩥ᩶ᨦᩃᩣ᩠ᨿ ᨾᩱ᩶ᩀᩣ᩠ᨦᨺᩣ᩠ᨿᩈᩪᨦᨻᩫ᩠᩶ᨶᨻᩮᩬᩥ᩵ᩁ ᨸᩮ᩠ᨶᨴᩦ᩵ᨶᩫ᩠ᨠᩉᩖᩯ᩠ᩅᩃᩮᩬᩥ᩵ᩁᩃᩮᩬᩥ᩵ᩁᨾᩣᨶᩬᩁ ᨠᩖᩣ᩠ᨦᩅᩢ᩠ᨶᩅᩬᩁᩃᩫ᩠ᨾᨳᩦ᩠ᨷ ᩃᩪ᩵ᩋᩩ᩵ᩁᩉᩖᩦ᩠ᨷᨲᩣ᩠ᨾᨠᩢ᩠ᨶ ᨼ᩶ᩣᨼᩣᩁᩩᨯᨧᨯᩢ᩠᩵ᨦᩈᩢ᩠ᨶ ᨩᩣ᩠ᨿᩉ᩠ᨶᩩ᩵ᨾᩉ᩠ᨶᩮᩢ᩶ᩣᨠᩥ᩠ᨶᩉᩖᩮᩢ᩶ᩣᩃᩫ᩠ᨦᨴᩦᨯ᩠ᨿᩅ ᨩ᩠ᩅᩁᨠᩢ᩠ᨶᨴ᩠ᨿᩅᨿ᩵ᩣ᩠ᨦᨼᩬ᩶ᩁ ᨤᩥ᩠ᨦᩋᩬ᩵ᩁᨣ᩠ᩅ᩶ᩣ᩠ᨾᨸᩱᨾᩣ ᨶᩢ᩠᩶ᨶᩓᨻᩕᩣᩉ᩠ᨾᨱ᩺ᩉᩮᩥ᩠ᨿ᪩ Upari dumapariyāyesu ᨯᩪᩁᩣᨻᩕᩣᩉ᩠ᨾᨱ᩺ ᨶᩫ᩠ᨠᨴᩢ᩠ᨦᩉᩖᩣ᩠ᨿᨸᩮ᩠ᨶᩉ᩠ᨾᩪ᩵ ᨧᩢ᩠ᨷᨾᩱ᩶ᩀᩪ᩵ᨩᩫ᩠ᨾᨩᩮᩥ᩠ᨿ ᩁᩬ᩶ᨦᩈ᩠ᨿᨦᨠᩖᩫ᩠ᨾᨾᩦ᩵ᨠ᩠ᩅ᩶ᩣ᩠ᨦ ᨡᩢ᩠ᨶᨣᩕᩮ᩠᩵ᨦᨴ᩠ᩅ᩵ᨦᨸᩱᨾᩣ ᩉ᩠ᨾᩮᩬᩥᩁᩈ᩠ᨿᨦᨴᩮᩅᨯᩣᨼᩣ᩠ᨠᨼ᩶ᩣ ᨤᩣᩴᨡ᩠ᩅᩢᩁᩉ᩠ᨶ᩶ᩣᩍᨶ᩠ᨴᩤ ᨶᩢ᩠᩶ᨶᩓ᪩ Sakuṇā ᨶᩫ᩠ᨠᨷᩥ᩠ᨶᨾᩣ ᩈ᩠ᩅᨯᨪᩳᩈᩱ᩵ᩃᩳᩈ᩠ᩅᨯᨶᩬᩁᨹᩮᩥ᩠ᨿ ᨣᩨᩅ᩵ᩤᨶᩫ᩠ᨠᨺᩫ᩠ᨶᩉᩖᩫ᩠ᨦᨩᩮᩥ᩠ᨿᨠᩪ᩵ ᨩᩫ᩠ᨾᨣᩪ᩵ᨶᩫ᩠ᨠᨴᩤᩅᩮᩢ᩵ᩣᩀᩪ᩵ᨡᩣ᩠ᨶᨡᩢ᩠ᨶ ᨶᩫ᩠ᨠᩃᩣ᩠ᨦᩅᩢ᩠ᨶᨩ᩠ᩅᩁᩈᩱ᩵ ᩈᩢ᩠ᨦᩃᩬᨠᨾᩱ᩶ᩁᩢ᩠ᨦᩁᩱ ᨡᩮᩢᩣᨷᩥ᩠ᨶᨸᩱᩉᩩ᩵ᨾᩉᩨ᩠᩵ᨶ ᨧᩢ᩠ᨷᨾᩱ᩶ᨲᩫ᩠᩶ᨶᩋᩨ᩠᩵ᨶᨧᩬᨾᩃᩪᨠᩉ᩠ᨾᩣ᩠ᨠᩓᨶᩣ᪩ Avhayanteva gacchantaṃ ᨯᩪᩁᩣᨻᩕᩣᩉ᩠ᨾᨱ᩺ ᨾᩱ᩶ᨲᩫ᩠᩶ᨶᨦᩣ᩠ᨾᨠᩥ᩠᩵ᨦᨠᩬ᩶ᨾ ᩋᩩ᩵ᩁᩋᩬ᩵ᩁᨶᩬ᩶ᨾᨠ᩠ᩅᩣ᩠ᨿᨷᩱ ᨤᩫ᩠ᨶᨺᩪᨦᨯᩱ᩶ᨾᩣᩉ᩠ᨾᩱ᩵ ᩉᩨ᩶ᩈ᩠ᨶᩩᨠᨧᩱᩈᩣᨾᩣ᩠ᨶ ᨤᩫ᩠ᨶᨺᩪᨦᨶᩣ᩠ᨶᩀᩪ᩵ᨠᩮᩢ᩵ᩣ ᩉᩨ᩶ᩈ᩠ᨶᩩᨠᩃᩮᩢ᩵ᩣᩃᩮᩥ᩠ᨦᩃᩮᩥ᩠ᨦᩓᨶᩣ᪩ ᨯᩪᩁᩣᨻᩕᩣᩉ᩠ᨾᨱ᩺ ᨴ᩶ᩣ᩠ᩅᨲᩫ᩠ᨶᨦᩣ᩠ᨾᨧᩮᩢ᩶ᩣᨩ᩶ᩣ᩠ᨦ ᩀᩪ᩵ᩈ᩠ᨿ᩶ᨾᩈᩣ᩠ᨾᨴᩢ᩠ᨶᨯᩱ᩶ ᨠᩢ᩠ᨷᩈᩬᨦᨶᩬ᩶ᨦᩅᩱ᩶ᩃᩪᨠᨲᩮᩢ᩶ᩣ ᨾ᩠ᨿᩮᩉ᩠ᨶᩩ᩵ᨾᩉ᩠ᨶᩮᩢ᩶ᩣᨴ᩠ᨿᨾᩋᩫ᩠ᨦ ᨴ᩶ᩣ᩠ᩅᨴᩕᩫ᩠ᨦᨵᨾ᩠ᨾ᩺ᩅᩥᩈᩮ᩠ᩈ ᨲᩯ᩠᩵ᨦᩈ᩶ᩣ᩠ᨦᨻᩮ᩠ᩈᨸᩮ᩠ᨶᨩᩦ ᨳᩨᨡᩳᩁᩦ ၵဵဝ်ႇလူင်မႆႉ မုၼ်ၵဝ်ႈဝႆႉပဵၼ်ၸႃႇလႃႇ သမ်ႇမႃႇသီႇတၢၼ် ၵေႃႈၼုင်ႈၼင်သိူဝ်လၢႆးထီႇ ၵၢင်းၾႃႉၵီႇပဵၼ်ၸိူင်း သုမ်ၾႆးလိူင်ၵွင်ယႂ်ႇ ၼူပ်ႉၼွမ်ႉဝႆႈတိုင်းလိၼ် လင်ႇသႃႇသိၼ်ပဵၼ်ၶၼၢတ်ႇ ၼွၼ်းပေႃႇမီးသၢတ်ႇလိၼ်လၢႆလႄႈ ၽၢမ်းႁိူၺ်း။ တႃႇတူႇတႃႇရမ်ႇပီႇ ဢႃႇသမပႃႇတင်ႇ ဝၼ်ႇၼေႇတူႇ ဢႃႇႁႃႇ ၽၢၼ်းၸေႇတႃႇပုတ်ႉၽူႈထဝ်ႈ ဢၼ်ၸၵ်းၵၢဝ်ႇဝၼ်ႇၼႃႇၼႃႇ ယင်းဢႃႇသူမ်ပူတ်ႉ ၵေႃႈၵူတ်ႇမၢႆလူၺ်ႈ ၵႃႇထႃႇပေႃႇၼွႆႉ ၵၢဝ်ႇတီႈထွႆႈပုၼ်ၾင်း ဝႃႈလင်ႇၼီႉ။ ဢမ်ႇပႃႇ ၵပိတ်ႉထႃႇ ပၼႃႇသႃႇလႃႇ ၸုမ်ႇပူႇ ဝိၽေႇတၵႃႇ ႁႃႇရိတၵီႇ ဢႃႇမလၵႃႇ သတ်ႉထႃႇ ပုတ်ႉထႃႇရႃႇၼီႇၸႃႇ။ လူႇလႃႇၽၢမ်းၽူႈပီႈ ၵူၸၵ်းၵၢဝ်ႇၸီႉ ႁိုဝ်ႈမိုင်းၾင်း မႆႉတင်းလၢႆတၢင်ႇတၢင်ႇ ပဵၼ်လဝ်ႇဝၢင်းသႃႇလႃႇ။ ဢမ်ႇပႃႇၵိုဝ်းမႆႉမူင်ႈ ၵိင်ႇၵၢၼ်ႈလူင်ဝႂ်သလိတ်ႉ မႆႉမၢၵ်ႇၵိတ်ႉလုၵ်ႈၼွႆႉ မၢၵ်ႇၶၼုၼ်ယွႆႉယူင်းယႂ်ႇ မႆႉလင်းလၢႆႈၽိူၺ်းၼိူၵ်ႇ လူမ်းဝၢၼ်ပိူင်ပုၼ်လူ မႆႉၸုမ်းပူႇလႄႈမႆႉႁႃႈ လိူၼ်ႁႃႈပွင်ႇဝႂ်လႅင် သူမ်ႈပိုင်ႈပႅင်းယႃတိပ်ႉ ၶၢမ်ပွမ်ႈၶဵၼ်လူင်ဝႂ် သႃႇပႃႇပႅင်းယႂ်ႇလိူဝ်လႄႇ ၾႃႉၸိၼ်ၽႄႇတဵမ်လူင်လႄႈ ၽၢမ်းႁိူၺ်း။ ၸႃႇလူႇတီႇ ထႃႇလူႇၶႃႇ ၸေႇထႃႇ လူႇလႃႇၽၢမ်း မႆႉၶမ်းတွင်းငၢမ်းငိူၺ်းငွၵ်ႈ ၽွင်ႈပဵၼ်လွၵ်ႇလူင်ယႂ်ႇ မႆႉပူႇသႃႇလႆႈလူမ်ႈၵႂၢင်ႈ ပုၼ်ၸွၼ်းဢၢင်ႈဢဝ်လႅင်း မၢၵ်ႇၶိူဝ်လႅင်သုင်ၵမ် ပဵၼ်တီႈတမ်ႇပေႃးယုပ်ႈ မၢၵ်ႇသၢင်းသုၵ်းၶဵဝ်လၢပ်ႈ ဝၢၼ်လူၼ်ႉႁၢမ်ႈဢဝ်ၸႂ်လႄႈ ၽၢမ်းႁိူၺ်း။ ဢၼ်ၼိုင်ႈၵူၺ်ႈၵၢၼ်ပုၼ်မီးမၢၵ်ႈ ၵူၺ်ႈၾၢႆႈႁၢၵ်ႈၸူၼ်းၸိုဝ်ႈ ၵူၺ်ႈႁွမ်လိူဝ်ယွၼ်ႉယိင်ႈ ၵူၺ်ႈၶၢဝ်သိင်ႇဝိဝ်းယၢဝ်း ၵူၺ်ႈတိမ်ႇပဝ်ႇလိူဝ်လႄႇ ၵူၺ်ႈၶဝ်ပႄႉၵႄႇၵိၼ်ဝၢၼ် လဵင်ႉသူင်သၢၼ်ၵူၼ်းယႂ်ႇ ၵူၺ်ႈၼၼ်ႉၸႂ်ႈသႃႇမၢၼ်ႇ လူင်ၽိုင်ႈဝၢၼ်မီးမၢၵ်ႈ တူဝ်မႄႈႁၢၵ်ႇပိၼ်ၼီ လႃးလင်းလီဝဝ်ႇၽဝ်ႈ ၶူၼ်းႁဵဝ်ႇတဝ်ႈတဵဝ်းႁူၼ် ဢဝ်လူၺ်ႈတူၼ်လူငၢႆႈ ၵိၼ်ဝဝ်ႇၵၢႆးယိၼ်းဝၢၼ်လႄႈ ၽၢမ်းႁိူၺ်း။ ဢႃႇတိတ်ႉတႃႇ ပုပ်ႉပိတႃႇ ဢမ်ႇပႃႇ လူႇ လႃႇၽၢမ်း မႆႉမူင်ႈငၢမ်းသီႇသမ်ႇ လႅင်တႄႉၽမ်ႈလူၼိုင်ႈ လၢင်းၽွင်ႈလိူင်ငိူၺ်းငွၵ်ႈ ၽွင်ႈပဵၼ်လွၵ်ႇပၢၼ်ငၢမ်း ၽွင်ႈယင်းလၢမ်းလုၵ်ႈၼွႆႉ ပဵၼ်ၼူၺ်ႇႁွႆႈၵႅမ်ဝႂ် ၽွင်ႈပေႃးသႂ်မီးၶၢဝ် သုၵ်းၵႄႇႁၢဝ်ႈႁွမ်ၼႂ်း ဝၢၼ်ပိုင်းၸႂ်ၶ ၼၢတ်ႇ ပဵၼ်လင်ႇလင်ႇ ၶဵၼ်ၽၢတ်ႇၶဵဝ်ငၢမ်းၼၼ်ႉလႄႈ ၽၢမ်းႁိူၺ်း။ ဢႃႇတေႇၵႃႇယေႇတႃႇ ပုရိသူ ၶူၼ်းၸၢႆးၽုင်ယူႇတႂ်ႈ ႁၢၵ်ႇမုင်ႈမၢၵ်ႇမူင်ႈလႆႈပိတ်းတိုင်း မိုဝ်းယုပ်းထိုင်ပၢႆယွတ်ႈ ဢဝ်လုၵ်ႈပွတ်ႇမႃးၵိၼ် ၵိူတ်ႇၼိူဝ်လိၼ်ၸူႈ တူၼ်ႈ ထႃႈလူင်လူင်လူၼ်ႉၵႅမ်ဝႂ် ဝၢၼ်ပိုင်းၸႂ်ၸႃႉၸွၼ်ႇ ၵၼ်ႇထႃႇဢွၼ်ႇႁွမ်ၼိုင်ႈ ၶဵဝ်လိူင်ႁွမ်ဝဝ်ႇၼွႆႉ ၵိုဝ်းလင်ႇဢွႆႈသုၼ်းတၢၼ်ၼၼ်ႉလႄႈ ၽၢမ်းႁိူၺ်း။ ဢႃႇတေႇဝႃႇမေႇ ဢႃႇသူမ်ပုၼ်ငၢမ်းၸူႈတီႈ ၸဵင်ႇၵွင်ႈမီးပုၼ်ၵိူၺ်း မႄႈပိုင်ႈတူၺ်းၸွမ်းလွၵ်ႇ လွင်ႈတုင်ႉၶႂၢၵ်ႈႁိင်ႁိင် ၵိုဝ်းလင်ႇလႃးဝႃးလိင်းသဝၼ်တိပ်ႉ ၼၢင်းၾႃႉၶပ်းလဵၼ်ႈ လဵမ်ႈပႆမႃးၼၼ်ႉလႄႈ။ ဝိၽေႇတၵႃႇ ၼႃႇရိၵေႇလႃႇ လူႇလႃႇၽၢမ်း မႆႉတၢၼ်ငၢမ်းပဵၼ်မူႇ မႆႉပၢဝ်ႉယူႇယၢႆးယႂ်ႇ မီးတင်းမႆႉပုမ်ပႅင်းပႃႇ ၵၼ်းၶဝ်ႈၵႂႃႇလႅင်ႁၼ် ၼႂ်းသၼ်ထၢၼ်လူင်ယႂ်ႇ လႃႇသႃႇတဵမ်ၸႂ်ႈသႃႇမၢၼ်ႇ လွၵ်ႇမႆႉပၢၼ်ပႅင်းသွႆႈ ထႅဝ်ထီႇယွႆႉလူငၢမ်း ၼႂ်းလူင်လၢမ်းလၢႆလၢၵ်ႇ မိူၼ်ၸၢင်ႈလွႆႉႁၢၵ်ႇပိတ်ႉၸႃႇရၼႃႇ ၽႃႈၵူၼ်းမႃးႁၼ်ထီႇ ပဵၼ်လင်ႇၸေႃႈၼွႆႉ ၵီႇၵႅမ်တုင်းၼၼ်ႉလႄႈ ၽၢမ်းႁိူၺ်း။ ၽူႈ ပႃႈၽူႈပႃႈ ပၢၼ်လွၵ်ႇမႆႉ ၼႂ်းတီႈၵႂ်ႈသႃႇလႃႇ ငၢမ်းပေႃးတႃသရၢတ်ႈ ပဵၼ်လင်ႇပိုၼ်ႉပတူလႃးဢႃႇၵၢတ်ႇၵၢင်ႁၢဝ် ဢၼ်တဵမ်ပႆလူၺ်ႈလၢဝ်လီလႃးလၢတ်ႇ ပေႃႇမီးၶၢတ်ႇသၵ်းယၢမ်းၼၼ်ႉလႄႈ ၽၢမ်းႁိူၺ်း။ ၵိင်ႇသုၵႃႇဝလီႇယူဝ်ႇ မႆႉၵဝ်ႈလိုင်းၶႆလွၵ်ႇ မူၵ်ႈၼွႆႉဢွင်ႇပၢၼ်ငၢမ်း ၵူတ်ႉသေႃးၸၢမ်းမီးမၢၵ်ႈ တၵ်းၵၼ်ႁၢၵ်ႇႁွမ်ၼိုင်ႈ ၵႄႈၽွႆလိုင်းဝၢၼ်လိူဝ် မႆႉမၢၵ်ႇလိူဝ်ႇ ပိူဝ်ႈၼမ်ႉယၢဝ်း မႆႉၼၢဝ်းၵၢၼ်းငၢၼ်း ၼၢမ်ထီႇတွင်းလူင် ၵီႇၽိဝ်လႅင် မၢၵ်ႇၵိူဝ်ယၢင်ၼမ်ႉ ငွၵ်ႈလူမ်းလူမ်းလႅင် ပွင်ႇလူမၢၼ်ႇ ၵမ်ယၢၼ်းႁွမ်ပိသဵတ်ႇ ၵဵတ်ႉသၼႃႇတိၼ်ႇႁွမ်ပႆ မႆႉသမ်ႇလွင်းၶႆပၢၼ်လွၵ်ႇ တဵမ်လဝ်ႇၶႂၢင်ႇႁိမ်ႇမပၢၼ်းလႄႈ ၽၢမ်းႁိူၺ်း။ ပုတ်ႉတႃႇၸီႇဝႃႇၸႃႇ ၵုၵုထႃႇ မႆႉဢွင်ႇၵႆႇမီးလိူဝ်လႄႇ မႆႉၵုမ်ႇၽႄႇတုင်ႉပၢႆ မႆႉလူႇလၢႆးသွင်သမ်ႇ မီးႁၼ်ႈ ၽၢမ်းလူပၢၼ်ႇ မႆႉမုင်းလူင်ၵၢၼ်ႈလမ်းလိူတ်ႈ ပဵၼ်တူၼ်ႈၵိူတ်ႇၵႅမ်ဝူဝ်ၵႅမ်ၸူင် ပဵၼ်တူင်ႉပိူၼ်ႈ မႆႉတုမ်ႈပုင်းပဵၼ်လွၵ်ႇ မႆႉသၶေႃးဢူင်ယႂ်ႇယႂ်ႇ မႆႉပူၺ်ဝႂ်ၸိူဝ်ၸႅၵ်ႇ မႆႉထႃႈပဵင်းလမ်းငၢမ်း မႆႉလင်းတၢမ်ၸုမ်းႁွၼ်ႇ လွၵ်ႇလႅဝ်ႉလူၼ်ႇလူလိူင် ၵိုဝ်းလင်ႇၽိူင်းမိုဝ်းတၢၼ်း လၢၼ်ႉၶဝ်ႈၽၢင်ထဝ်ႈၽၢင် ၽႂ်ႁၼ်ဝဝ်ႇယႃႇၸႃလႄႈ။ တသႃႇဝိတုရေႇ ပုၵ်ႉၶရၼီႇ လူရႃးၽၢမ်း ပုၵ်ႉၶရၼီႇငၢမ်းသီႇၸႅင်ႇ မိူၼ်တႅင်ႇပၢၼ်သႂ်ယဵၼ် ၽူႈဝုၼ်ပဵၼ်ထီႇထွႆ ၽူႈပႅင်ႇသွႆႈလိူဝ်တႃ မီးဝဝ်ႇၵႆသႃႇလႃႇၸဝ်ႈၸၢင်ႉ ဝုၼ်ယူႇသၢင်ႈသူမ်ပၢၼ်း ၵိုဝ်းလင်ႇသူၼ်ဝိၺ်ႇၺၢၼ်ႇ ၽၢင်ၽႃႉ ၼႂ်းလႅင်ႇလႃႈလႃႇဝႃႇလိင်ႇသႃႇလႄႈၼႃႇ။ ဢထေတ်ႉထ ဢုပရသမတႃႇ လူရႃးၽၢမ်း ၼူၵ်ႉထဝ်ႈငၢမ်းသဵင်မူၼ်ႈ တွင်းဝဝ်းလူၼ်ႉဝဝ်းၼၼ်ႉ သဵင်ၶၢၼ်ၶၼ်တုၵ်ႉၶွၵ်ႈ မႃးၸူမ်းလွင်ႈမူဝ်းမဝ်း လွင်ႉသဵင်ဝဝ်ဝွၼ်းဝိင်ႇ ၼိူဝ်ၵၢၼ်ႈၵိင်ႇသႃႇၶႃႇ ဝိၼ်ပႆမႃးလၢႆမူႇ ဝဝ်ႇလူႉၵီႇလွႆႉၵူႈဝိၼ်မႃးလႄႈၼႃႇ။ ၽႃႇသၼ်ႇတိ မၵရၼ်ႇတေႇ လူရႃးၽၢမ်း သႃႇလႃႇလူင်ငၢမ်း ၼမ်ႉမၢၵ်ႈ လူတ်ႉႁွင်ႇၸၢင်ႇဝူဝ်းၶိုၼ်ႈ လွင်ႈႁူႉ ၸိူဝ်ၼႂ်းၼမ်ႉ တုၵ်ႉၵမ်းယွမ်ႈၵိၼ်ဝၢၼ် ႁဵတ်ႇၼၼ်ႉ ဢႃႇၸၢၼ်ၸဝ်ႈၵၢဝ်ႇလႅဝ်ႉ သႃႇလႃႇၵႅဝ်ႈ ၸိုဝ်ႈမထုရႃႇလႄႈၼႃႇ။ ဢထေတ်ႉထ ပသိမႃႇ ၽၵၢၼ်ၼိုင်ႈ လူရႃးၽၢမ်း ႁူၼ်ဝၼ်းတူၵ်းလူမ်းလွင်ႈ ပၼ်ႇၶဝ်ႈပွင်ႇသႃႇလႃႇ ႁူၼ်တႂ်ႈမႃးမိူဝ်ႈၸဝ်ႉ ပၼ်ႇၶဝ်ႈပွင်ႇဢႃႇသူမ် ၵုၼ်းၼဢၽိလူမ်းၸႃၸႂ် လူတ်ႉလွၵ်ႇမႆႉၽၢႆမႃး တၼ်းသႃႇလႃႇၸဝ်ႈၸၢင်ႉ ဝုၼ်ယူႇသၢင်ႈသူမ်ပၢၼ်းလႄႈၼႃႇ။ ထုရႃႇသိင်ႇၶႃႇတၵႃႇ လူရႃးၽၢမ်း မၢၵ်ႇၵၸတ်းငၢမ်းလုၵ်ႈယႂ်ႇ ထူၼ်ႈတႄႉၸႂ်ၽူဝ်လီ ၵိူတ်ႇမႃးမီးလိူဝ်လႄႈ တဵမ်လၢဝ်းတႄႇၶႃႈပၢင်ႇ မီးတင်းၶဝ်ႈသႃႇလီႇမဵတ်ႉမၢၵ်ႈ ဝဝ်ႇတမ်ႁၢၵ်ႇပဵၼ်သၢၼ် ၶဝ်ႈလူၺ်ႈပၢၼ်ၵူၼ်းပုၵ်ႇ ပဵၼ်ထွႆႈထုင်ႉလူငၢမ်း ၶဝ်ႈၼွင်ႉၸၢမ်ႇၸိူဝ်ၸွတ်ႇ သႃႇလႃႇၵႂၢင်ႈလွၼ်ႉတုၵ်ႉပၢႆး သတ်းၽုင်ယၢႆးယူႇၼမ်ႉ တုၵ်ႉၵမ်ႇယွမ်ႈတီၽွင်း ၽူႈ ဢွႆႇၵွင်ၵၼ်မၢၵ်ႈ ၼၢၵ်ႈၼမ်ႉႁၢၵ်ႇၵိူၺ်းဝင်း ပႃၽႃတင်းတဝ်ႇၼမ်ႉ ငူးငိူၵ်ႈလမ်ႉမင်ၵွၼ် ၸၢင်ႉၶေႈၼွၼ်းတဵမ်ၽင်ႇ ပႃၵိမ်ထၢင်ႇလွႆးဝင်း ပႃသၶိင်းတင်းပႃၶႃႇ ပႃလုင်းလႃႇယိၼ်းလီ ၵေႃႈမီးၼႂ်းပုၵ်ႉၶရၼီႇ တီႈၼၼ်ႈလႄႈ ၽၢမ်းႁိူၺ်း။ မထူးၽိင်ႈသေႁိ သၼ်ႇတီႇ လူရႃးၽၢမ်း ၵမ်းလီငၢမ်းၵူၵၢဝ်ႇ ႁႂ်ႈလူႉၶၢဝ်ႇလႃႇၽၢမ်း ၼႂ်းၶႃႈပၢင်ၼမ်ႉမၢၵ်ႈ ဝၢၼ်လူၼ်ႉႁၢၵ်ႇၸိူဝ်ၸၢၼ် ၵိူတ်ႇတႄႇဝူးရၢၼ်း သႂ်လႆၵႂႃႇ ၵိုဝ်းလင်ႇၼမ်ႉသပိ ၽႃႇၼူမ်းဝူးၼၼ်ႉလႄႈ။ သုရၽီႇ တင်း ဝၼ်းၼင်ႈ ပႃႇတီႈၼၼ်ႉ မီးလူတ်ႉလၢႆလိူဝ်လႄႈ ထူပ်းၽုင်ႉၽႄႇၵၼ်ထႅင်ႈ။ ၵူၼ်းၸႂ်မူၼ်ႉၼႆႉ ၸူမ်းၸိုၼ်ႈ သၼုၵ်ႉတွင်းတိုၼ်ႇယိၼ်းလီ မီးတင်းမႆႉသုရၽီႇတူၼ်ႈၵႄႇ လူတ်ႉလဝ်ႈၽႄႇသႃႇလႃႇ လူမ်းၸွႆႈမႃးတုၵ်ႉသွၵ်ႈ တဵမ်လဝ်ႈၶွင်ႁိမ်မပၢၼ်း မႄႈၽိုင်ႈသၢၼ်းဝိၼ်တႆႇ မႅင်းပူႈၽႆႇၸူမ်းၸိူၺ်း ၶဝ်ဝိၼ်လိူၺ်းတွမ်လွၵ်ႇ လွင်ႈတုၵ်ႉသွၵ်ႈ ၸွမ်လူင်မၢၵ်ႈလႄႈ။ ဢထေတ်ႉထ သၵုၼႃႇ ၽၵၢၼ်ၼိုင်ႈ ၼူၵ်ႉတင်းလၢႆမူၼ်းမၢၵ်ႈ ဝၼ်းၼႃႈႁၢၵ်ႇလူလီ။ ၶဝ်ၵိူတ်ႇမီးသွင်ၸၢတ်ႈ ၵူႈဢူင်ဢၢတ်ႇသဵင်သႂ် ၵူႈၸိူဝ်ႉမီး ၵိုဝ်းဝႃႈ ၶဝ်ၵိူတ်ႇမႃးၼႂ်းတွင်ႉမႄႈ ပဵၼ်ၵဝ်ႉၵႄႇသၵုၼႃႇ ဢႃႇရၼ်ႇၸႃႇ ၶဝ်ၵိူတ်ႇမႃးတႄႇၽိုင်ႈၶႆႇ တူဝ်ၼွႆႉယႂ်ႇသမိူဝ်ၵၼ် ၶဝ်မီးၽၼ်းလၢႆလၢပ်ႈ သွင်ၸၢတ်ႈႁၢၵ်ႇပဵၼ်ထႃႈ တူဝ်မေးမႃးပဵၼ်ၵူႈ တူဝ်ပူႈယူႇလဵင်ႉၵၼ် လွင်ႉၶၢၼ်ၶၼ်ၸူမ်းၸိုၼ်ႈ ဝိၼ်ၵဝ်ႇၵိူၼ်ႇလိုၼ်ႈပႆမႃး သၵုၼႃႇမီးလၢႆမၢၵ်ႈ ထူၼ်ႈသီႇႁၢၵ်ႇၵိတ်ႉတၼႃႇလႄႈ ၽၢမ်းႁိူၺ်း။ ၼၼ်ႇတိၵႃႇ ၸီႇဝပုတ်ႉတႃႇ ၸ ပုၵ်ႉၶရၼီႇ ၵရႃႇ ၽမေႇ လူရႃးၽၢမ်း ၼၼ်ႇတိၵႃႇ ပထမ သၵုၼႃႇ ဢၼ်ဝႃႈၼူၵ်ႉမူႇၼိုင်ႈမႃးၵွၼ်ႇ မီးသဵင်ဢွၼ်ႇလူၶၢၼ် ၶဝ်ဝိၼ်ဝၢၼ်ၸူမ်းၸိုၼ်ႈ ၶဝ်မႃးယိုၼ်ႈထႂၢႆပွၼ်း ဝႃႈၶႃႈလႄႈ ၽြႃးဝေႇသၼ်ႇတွၼ်း တူၼ်ၽၢပ်ႇငဝ်ႈ ၽြႃးရႃႇၸႃႇၸဝ်ႈ ၸုင်ယိၼ်းလီ။ ၵမ်းလူၺ်ႈသွင်သီႇလုၵ်ႈၼွႆႉ ၵပ်းတင်းၼၢင်းယွတ်ႈသွႆႈ တဵမ်ဢွင်ႇ ယႃႇဝႃႈၸၵ်းလႆႈမီး ၵင်ဝူၼ်းသူၵ်ႇသဝ်ႈ တုၵ်ႉၶမ်ႈၸဝ်ႉ ၽႃႇဝၼႃႇ တေႃႇၼိူဝ်။ ႁဵတ်ႇလင်ႇဢၼ်ႈ ၼူၵ်ႉမူႇၼၼ်ႉ ၸုင်ႇလႆႈၸိုဝ်ႈ ၼၼ်ႇတိၵႃႇ ပိူဝ်ႈဢၼ်ႈလႄႈ။ ၸီႇဝပုတ်ႉတႃႇ ၸ တု တိယသၵုၼႃႇ ဢၼ်ဝႃႈၼူၵ်ႉမူႇထူၼ်ႈသွင် မႃးရွင်ႉသဵင်မီႇၵွင်ႈၼိူင်းၼၼ်း ၶဝ်ၸႃၵၼ်ပဵၼ်မူႇ ၽွမ်ႉသႃႇသူႇပိၼ်မႃး ၸပ်းသႃႇၶႃႇၵိင်ႇမႆႉ တီႈၸိမ်ႇၵႆႈဢႃႇသူမ် ထွႆပင်ၵူမ်းၶၢပ်ႇဝႆႈ ယင်းၼေႃႇထႆႉ ထမ်ႇမိၵရႃႇသီႇ ဝႃႈၶႃႈလႄႈ ၽြႃးပုၼ်မီးတူၼ်ဝိသဵတ်ႇ တဵၼ်းယွမ်ႈဝႆႉၵဝ်ႈၵဵတ်ႇပဵၼ်ၸီး ၽြႃးရႃႇသီႇၸိူင်ႇၸဝ်ႈ ယႃႇလိပ်ႈထဝ်ႈရူၺ်းလႅင်း ဢူတ်းၸႂ်ၶႅင် သဵမ်ႈသၢင်ႈ ၼႂ်းပႃႇၵႂၢင်ႈလူင်လၢၼ် ဢႃႇယုၼၢၼ်းမၼ်ႈတဵင်ႈ ယႃႇၵွမ်ႈပဵင်ႇတီႈ ၶႃႈ ၽႃႇဝၼႃႇၸႂ်ၵုင်ႇ တူၼ်ၸဝ်ႈၸုင်ႇလၵ်ႉသႃ သွင်ပုတ်ႉတႃႇလုၵ်ႈၵႅဝ်ႈ ၵပ်းတင်းၼၢင်းၽွင်ႇၽႅဝ်ႈ တေႇဝီႇလႄႈတိူဝ်ႉ ဝႃႈဢၼ်ႈ။ ႁဵတ်ႇလင်ႇဢၼ်ႈ ၼူၵ်ႉမူႇၼၼ်ႉ ၸုင်ႇလႆႈၸိုဝ်ႈဝႃႈ ၸီႇဝပုတ်ႉတႃႇ ပိူဝ်ႈဢၼ်ႈလႄႈ။ ၸီႇဝပုတ်ႉတႃႇ ပိယႃႇ ၸ ၼေႃး တတိယသၵုၼႃႇ ဢၼ်ဝႃႈၼူၵ်ႉမူႇထူၼ်ႈသၢမ် မီးတူဝ်ငၢမ်းတႄႉၸိူဝ်း မႃးယူႇလိူဝ်လႅမ်လင် လိမ်းၶႃႈပင်တႃ တႃတင်းသွင်တၢမ်ၶၢင်ႈ ပုၵ်ႉၶရၼီႇ မီးၸႂ်လီသႂ်သွင်ႇ ၸဵၼ်ၸႃၸၢင်ႈထွႆႈပွၼ်း သိုင်ႈၽြႃးဝဵတ်ႈသၼ်တွၼ်ၸႆႈၸႆႈ ဝႃႈၶႃႈလႄႈ ၽြႃးတီႈဝႆႈၽူႈ ပၢၼ် ၸုင်ႇမီးဢႃႇယုၼၢၼ်း ၸူၼ်းၸွႆႈ လၵ်ႉလုၵ်ႈၼွႆႉသွင်သီႇ လၵ်ႉတင်းၼၢင်းမတ်ႉထီႇဝႆႉဝႅၼ်ႇ လၵ်ႉတႄႉၵႅၼ်ႇဢဝ်ၸႂ် ယႃႇၵႃႈပႆၵၢၼ်ၵွႆႈ တၢမ်တေႃႇတဝ်ႈလႆႈ လၵ်ႉလွႆးၸႅၼ်ႇၸီႇဝင်ႇ တေႃႇၼိူဝ် ဝႃႈဢၼ်ႈ။ ႁဵတ်ႇၼၼ်ႉ ၸုင်ႇလႆႈၸိုဝ်ႈဝႃႈ ၸီႇဝ ပုတ်ႉတႃႇ ပိယႃႇ ၸ ၼေႃး ပိူဝ်ႈဢၼ်ႈလႄႈ။ ပိယႃႇပုတ်ႉတႃႇ ပိယႃႇၼၼ်ႇတႃႇ ၸတုတ်ႉထသၵုၼႃႇ ဢၼ်ဝႃႈၼူၵ်ႉမူႇထူၼ်ႈသီႇ မႃးၽွမ်ႉတီႈဢႃႇသူမ် ထွႆပင်ၵူမ်းၶၢပ်ႇဝႆႈ ၸပ်းၵိင်ႇမႆႉသႃႇၶႃႇ ၵၢဝ်ႇၵႃႇထႃႇတၢင်ႇတေႃႇ ဝၢႆႇၼႃႈလေႃးသႃႇလႃႇ ဝႃႈၶႃႈလႄႈ ၽြႃးရႃႇၸႃႇၸိူင်ႇၸဝ်ႈ ယႃႇသူၵ်ႇသဝ်ႈသၼ်လႆ ၸုင်ႇမီးၸႂ်ၽႂ်ႇၽဝ်ႈ ယူႇၵမ်လူၺ်ႈလုၵ်ႈတဝ်ႈလႄႈ ဢၵ်ႉၵၸႃႇယႃႇ ယႃႇလႆႈမီးရေႃးၵႃႇသဵပ်ႇမႆႈ ယႃႇလႆႈၶႆႈဝတ်းဢႆ ၸုင်ႇယူႇၼႂ်းပႃႇၵႂၢင်ႈ ၶၢင်ထိူၼ်ႇၸၢင်ႉသိူဝ်မီ မီးၸႂ်လီ သဵမ်ႈသၢင်ႈ ယႃႇလႃးမၢင်ႉ ၵွႆႈၵတမ်းပုၼ်လႄႈတိူဝ်ႉ ဝႃႈဢၼ်ႈ။ ႁဵတ်ႇၼၼ်ႉ ၼူၵ်ႉမူႇၼၼ်ႉ ၸုင်ႇလႆႈၸိုဝ်ႈဝႃႈ ပိယႃႇပုတ်ႉတႃႇ ပိယႃႇၼၼ်ႇတႃႇ ပိူဝ်ႈဢၼ်ႈလႄႈ။ သူၼ်ႇဝႃႈ ၼူၵ်ႉမူႇထူၼ်ႈၼၼ်ႉ ၼႃးထူၼ်ႈသီႇ လွင်ႉထွင်ႈတီႈပုၼ်ၾင်း မႃးပဵင်းလင်ႇယူႇသွင်ႇ ၼႂ်းတီႈၵၢင် ၶၢင်ႈပုၵ်ႉၶရၼီႇ ၾႃႉမေးရုလႃႇ ၽၢမ်ႇဢသ်သမူဝ်း ဢႃႇသူမ်ပူၼ်းငၢမ်းတုၵ်ႉတီႈ လွင်ႈၾႆးယိူင်းႁၼ်မီး တႅင်ႇၽြႃးရႃႇသီႇတၢၼ်ႈထႆႉ ဢၼ်တဵမ်ပႆလူၺ်ႈ လွၵ်ႇမႆႉလွၼ်ႉလိူင်လၢႆ မီးရသလၢႆပၵၢၼ်တၢင်ႇတၢင်ႇ မိူၼ်လင်ႇၸၢင်ႈလွႆႉဢၢတ်ႇ ၽိၸႃႇရၼႃႇ ႁၼ်ၵႆတႃသုၼ်ၽေႃႇ ၵိုဝ်းလင်ႇပၢႆၸေႃႈၼွႆႉလႄႈ တုင်းၸႆး တင်ႈယၢႆးယၢႆးလၢႆလၢၵ်ႇ လူတ်ႉလဝ်ႉဢႃႇတူဝ်ႈပႆ ႁွမ်ပိုင်းၸႂ်ပဝ်ႇၶၢတ်ႇ ပဵၼ်လင်ႇၸၢင်ႈၽူႈၸလၢတ်ႇႁႃ ၽိၸႃႇရ ၼႃႇ မႃးပရမ်ႇပရႃႇ တႅင်ႇလွႆႉ ယႂ်ႇယၢၼ်းႁွႆႈလူငၢမ်းၼၼ်ႉလႄႈ။ တတ်ႉထ ဝဵတ်ႈသၼ်တရေႃး ရႃႇၸႃႇ ၽယႃးဝဵတ်ႈသၼ်တရ ငၢမ်းယိူၼ်ႉယိင်ႈ ယူႇသၢင်ႈသိင်ႇၵတမ်းထမ်း ၵပ်းသွင်ပုၼ်ၼမ်း လုၵ်ႈၼွႆႉ ၼၢင်းယွတ်ႈသွႆႈ တဵမ်ဢွင်ႇ။ တၢၼ်ႈၵေႃႈ ထရူင်းထမ်းဝိသဵတ်ႇ ယူႇသၢင်ႈပဵတ်ႈပဵၼ်ၸီး ထိုဝ်ၶေႃလီးၵဵဝ်ႇလုၵ်ႈမႆႉ ၶွတ်ႇၵဝ်ႈဝႆႉပဵၼ်ၸလႃႇ။ ၸမ်ႇမဝႃႇသီႇ တၢၼ်ႈၵေႃႈ ၼုင်ႈၼင်သိူဝ်လၢႆးထီႇထူၼ်ႈ ငၢမ်းယိင်ႈလူၼ်ႉပေႃးတႃ။ တၢၼ်ႈၵေႃႈ ၽႃႇဝၼႃႇပဝ်ႇၶၢတ်ႇ တၢမ်ၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈပဝေႇၼီႇ ၽႅၼ်ႇလိၼ်လီလဵင်ႉလၢပ်ႈ ဝႂ်မႆႉလၢတ်ႈလွင်းၼွၼ်း ၵွင်ၾႆးၽွၼ်းပဵဝ်ယႂ်ႇ တင်ႈၸႂ်ၽႂ်ႇဢဝ်ပုၼ် ယေႃးမိုဝ်းတုၼ်းတၢင်ႇၵဝ်ႈ တုၵ်ႉၶမ်ႈၸဝ်ႉ ၼမသၵၢၼ်ပုၼ်လႄႈ ၽၢမ်းႁိူၺ်း။ ဢေႇဝံ ၸေႇတပုတ်ႉတေႃး ဝဵတ်ႈသၼ်တရဝသၼထႃႇၼံ ၼႂ်းမိူဝ်ႈဝသၼထၢၼ်ၵႅဝ်ႈၵူႇ ဢၼ်ပဵၼ်တီႈယူႇၸဝ်ႈၽယႃးဝဵတ်ႈသၼ်တွၼ် ၽၢမ်းဝိင်းဝွၼ်းထၢမ်ၶၢဝ်ႇ ၸေႇတပုတ်ႉၵၢဝ်ႇႁူၼ်တၢင်း ယေႃးမိုဝ်းၽၢင်ပွၵ်ႇၸီႉ မီးလင်ႇၼီႉပဵၼ်ၽမၢၼ် ၽၢမ်းၸူမ်းပၢၼ်လမ်းလိူတ်ႈ မၼ်းပင်ၵိူတ်ႇၸႂ်ဝၢၼ်။ ၵူၵထမ်းပတိသၼ်ႇထၢၼ်ႇ ၸိုင်ႇၸၵ်းၵၢဝ်ႇတီႈထွႆႈၵႃႇထႃႇဝႃႈ ဢိတၼ်ႇၸမေႇ မတ်ႉထုပတင်ႇ မထုၼႃႇ ပတိသင်ႇယုတင်ႇ မထုပိၼ်ႇလိၵႃႇ သုၵတႃႇယေႃး သတ်ႉတုပတင်ႇ တတႃႇမိတေႇ။ လူႇလႃႇ ၸေႇတပုတ်ႉ ဢိူၺ် ၼုမ်ႇၼဝ်ႈ ၵူၸၵ်းႁိုဝ်ႈ ၶဝ်ႈၵႄႇလၢၼ်ၽၢၼ်း ၶဝ်ႈၵွၼ်ၶၢၼ်ႉပႅင်မႂ်ႇ ၼမ်ႉၽိုင်ႈသႂ်ႇၸိူဝ်ၸၢၼ် ၶဝ်ႈသႃႇလူႇဝၢၼ်မီးတဵင်ႈ ၶႃႈၸၵ်းပႅင်လၢႆဢၼ် သွင်လႃးသၼ်ၶဝ်ႈႁေႃႇ ႁိုဝ်ႈလမ်းတေႃႇလွတ်ႈတဝ်ႈၸီးဝင်း။ ထႃႇ တင်ႇသုတွႃႇ ၸေႇတပုတ်ႉတေႃး ဢႃႇႁ ၽၢၼ်းၸေႇတပုတ်ႉ ယိၼ်းၶိုၼ်ႈၸွၵ်ႇ ၸုင်ႇသဵင်တွမ်ၵမ်းၽၢမ်း ဝႃႈလူင်ၼီႈ တုမ်ႁေဝ သေလင် ႁေႃးတု ၼႃႇႁင် ဢိသႃႇမိ သမ်ႇပလင် ဢေႇႁုတိ။ လူႇလႃႇၽၢမ်း ၶဝ်ႈထူင်ငၢမ်းဢၼ်မႂ်ႇ ၵူဝဝ်ႇၾႂ်ႇၸႂ်ၸူင် ၶဝ်ႈထူင်မိုင်းဝဝ်ႇမၢၵ်ႈ ယဝ်ႉဝႃႈ ၶဝ်ႈသေ ၶဝ်ႈသဵင်ႈ ယၢၵ်ႇၵၢင်တၢင်း မိုင်းၸုင်ႇပႃးထူင်ဝၢင်းႁွႆးပႃႇ ယၢမ်းၸဝ်ႈၵႂႃႇ မိူၼ်လီလႄႈၵႃႈ။ ဢယင်ႇ ဢေႇၵပတီႇ ဢေႇတိ လူႇလႃႇၽၢမ်း ႁူၼ်တၢင်းတဵဝ်းပႃႇမႆႉ ပေႃးတႆႇလႆႈတိၼ်လဵဝ် ဢၼ်ၸၵ်းတဵဝ်းဝဝ်ႇၵႂၢင်ႈ သွင်ထၢမ်ၶၢင်ႈႁဵဝ်ၸၼ်း လွႆၽႃတၼ်ပဵၼ်ၸွင်ႈ လၢပ်ႇမႆႉၼွင်ၼမ်ႉၼႃ ၶိုၼ်ႈပႆႁႃၶဝ်ႈသူႇ ၼႂ်းၵႅဝ်ႈၵူႇသႃႇလႃႇ ၸၢင်ႈၶိုၼ်ႈမႃးၵေႃႈသိုဝ်ႈ မိုင်းၸမ်ၸိုဝ်ႇလႃးပၢႆးၼိုင်ႈၶႃႈ။ လူႇလႃႇၽၢမ်း ဢၸုတေႃး ဢိသီႇပိ ယင်းမီးၸဝ်ႈရသီႇတူၼ်ၼိုင်ႈ ၸိုဝ်ႈဢၸုတရသီႇ ထူင်းသိၼ်လီသႂ်သလူတ်း သၢင်ႈၽမ်ႈမူတ်းပဵၼ်ၸီး မီးၸႂ်လီၵိူၼ်ၵႂၢင်ႈ ယူႇတီႈၶၢင်ႈတႃတိဝ်ႇ ၽူမ်ဝဝ်ႇၶဵဝ်သၢင်ႈသဵၼ်ႈ ဝဝ်ႇတိုၼ်ႇတဵၼ်ႈမူႇႁႃ မီးတၼ်ႇတႃႇၽမ်ႈၽွမ်ႉ ၶဵဝ်ႈဝဝ်ႇယေႃႈယွမ်ႈၶၢဝ်ငၢမ်း မီးႁူၸၢမ်းၵူႈၽုၼ်ႇ ၸႂ်ဢုၼ်ႇ ၸႂ်ဢုၼ်ႇဢုၼ်ႇၵႂၢင်ႈလီ ထႃႈလဵၼ်ႈတူ တၢၼ်ႈၵေႃႈ ထရူင်းၽဵတ်ႈ ဢၼ်ဝိသဵတ်ႇသူမ်လီ ထိုဝ်ၶေႃလီယူဝ်းယိုၼ်ႈ မူတ်းၵဝ်ႈၸိုၼ်ႈပဵၼ်ၸတႃႇ။ ၸမ်ႇမဝႃႇသီႇ တၢၼ်ႈၵေႃႈ ၼုင်ႈၼင်သိူဝ်လၢႆးသီဢၢတ်ႇ တႅတ်ႈၸီႇဝၢၼ်ႇၼႄပၼ် ႁူၼ်တၢင်းမၼ်း ပႆသူႇတီႈတၢဝ်ႉယူႇပဵၼ်ၸီး ၵႄႇတၢၼ်ႈပိုင်းမီး ဝဝ်ႇယႃႇၸႃးလႄႈ။ တမတ်ႉထင်ႇ ပၵႃႇသဵၼ်ႇတေႃး သတ်ႉထႃႇ သတ်ႉထႃႇ သပ်ႉပၺ်ႇၺူႇ တူၼ်ပဵၼ်ၶူးၵႄႇလူၵ်ႈ ၸၵ်းသမ်လႅင်း ဢပုပ်ႉပပႃႇလိ ယင်း ဢတ်ႉထမီး ပူတ်းလင် ႁိုဝ်ႈ ၸႅင်ႈ ၽႃႉၵေႃႈသႅင် တေႇသၼႃႇ ပဵၼ်ၵႃႇထႃႇဝႃႈ ဢိတင်ႇ ဝတွႃႇ ပမ်ႇမၼပၼ်ႇထုင်ႇ ၸေႇတင်ႇ ၵတွႃႇ ပတၵ်ႉၶိၼင်ႇ ဢုတၵ်ႉၵၸိတ်ႉတေႃး ပၵ်ႉၵႃႇမိ ယေႇၼႃႇသိ။ ၽိၵ်ႉၶဝေႇ လူႇလႃႇ ၽိၵ်ႉၶု တင်းလၢႆ ၼိယၢႆးၼီႉ ၸၵ်းၵၢဝ်ႇထိုင် ၽၢမ်းၽူႈထဝ်ႈ လိူၼ်ႈတႆႇတဝ်ႈၵီႇလီ ၽင်းၵမ်းလီ ၽၢၼ်းတွတ်ႇ ထဝ်ႈၽႃႉၵွမ်ႇႁူမ်ႈပၢႆး ယေႃးမိုဝ်းသႂ်ႇ တင်ႈဝၢင်ႇၵိဝ်ႉ တင်း 10 ၼိဝ်ႉ ၼမသၵၢၼ်ႇ ဝႆႈၼၢႆးၽၢၼ်းသၢမ်လွပ်ႈ ပတၵ်ႉၶိၼႃႇ ၶွမ်ႈပႆမႃး ထူင်လူင်ပႃးဝႆႉပႃႇ ယီႈၵႂႃႇၵေႃႈ ယီႈလဵဝ်လင် ယဝ်ႉဝႃႈ ငူးၶဵဝ်ထၢင်ႇမႃးတွတ်ႇ ယဝ်ႉဝႃႈ ၸၢင်ႉလၢႆႈသွၼ်ၸွမ်းတၼ်း သွင်တိၼ်ယၼ်းတိုင်းမၼ်း တဵဝ်းတွင်ႈလၼ်ႇၵီႇလီ တၼ်းလႆႈၸဝ်ႈဢၸုတရသီႇယူႇ ၽၢမ်းၶဝ်ႈသူႇသဝႅင်ႁႃ ဢိတိ ဝုတ်ႉတပၵႃႇရေၼ လူၺ်ႈပၵၢၼ်လင်ႇၵၢဝ်ႇမႃးၼီႉလႄႈ။ ၸူႇလဝၼဝၼ်ႇၼၼႃႇ ၼိတ်ႉထိတင်ႇ ၵိယႃႇသင်ႇဝၼ်ႇၼၼႃႇ ဝိသေႇသ တေႇသၼႃႇ ႁွင်ႈႁဵၼ်း ၸုလပူၼ်းၵၼ်ၼွႆႉ ၽႃႉယွၼ်ႇသွႆႈၼမ်းမႃး ဢၼ်ပလပ်းပလႃ ပႆလူၺ်ႈၵႃႇထႃႇ ဝႃႈလႆႈ 35 ၽၢၼ်းၸေႇတပုတ်ႉ ၽူႈၸႂ်ၵႃႈပွၵ်ႇ တၢင်းၽၢမ်းသူႇ ဢႃႇရၢမ်း လိူတ်ႈလႅဝ်ႉႁႅင်ႇၽ ၼေႃႇၵႅဝ်ႈ ဝေႇသၼ်ႇတွၼ် ၵၢင်လူင်လွၼ်ပႃႇၵႂၢင်ႈ ပတိတ်းတင်ႈ ဝူင်းၵူတ်း ၵူဝ်ႇသလိၼ်ႇၸႃႇ ပူး ရမူၼ်း ၵႃႇလၵူၼ်း တဝ်ႈၼီႉၵွၼ်ႇလႄႈ။